መርሐባ ብኩም ሐይሳም ወሐይሳት መተቅብለት ሰላመ ዲብ ቀድም እግለ ሰዓት ለዱሊል ሀላ አኽባር ቀበት ዐድ ወኻርጅ ቀድም እግልኩም ከእት ሰልፍ ለዐበየ ርእስ ለአኽባር። ምን ኩልየት ዕሉም ወቴክኖሎጂ በሐር ለደሐረው ሸባባት እት ዐማር ወጠኖም ተረቶም ክምሰል ለአገዱ ሸርሐው። ስካን ኡምለ ምን ኢግላ እት ፎሮ ለተአተ ገበይ እት መናብረቶም መርሀዮ ክምሰል ተኸለቅ ሸርሐው። ቴለለ መስኩበት ካቡል ዲብ እኪት ሓለት ክምሰል ህሌት ሸርሐ። እብ ሕኩመት አሜሪካ ለልትመራሕ መዳርስ ሕዳን ሚዛንየት ትሳድፍ ክምሰል ህሌት ተአመረ። ዲብ ተፋሲል አኽባር እግል ንትዓዴ ቱ። ምን ኩልየት ዕሉም ወቴክኖሎጂ በሐር ለደሐረው ሸባባት አርዛቅ ወጠኖም እት መስለሐት ሸዕቦም እንደ አውዐለው እት በርናምጅ ዐማር ተረቶም ክምሰል ለአዘይዶ ሸርሐው። እት ዮም 7 ዩንዮ ለደሐረው ደረሳት እግል ኤሪና ተሀበወ ሐብሬ፣ ሕኩመት ኤሪትርያ ዕልም ወምህነት ለተዐንደቀ ሻብ እግል ትብነ፣ እት መጃል ተዕሊም እብ ዓመት ወዲ ለህሌት እስትስማር እብ መትዓጃብ እት ሸርሖ፣ እብ ራክባሙ ለህለው ዕልም ወምህነት እት ብናእ ወጠን ወስን መናበረት ሸዕቦም ተረቶም ቀሎ ቀሎ ክምሰል ኢትትርአ እት ለሐብሮ መዳሊቶም አከደው። ዳህላክ ፍሳሄ ወረመዳን መሐመድ ተሀበው ረአይ፣ ለእግሉ ራክባም ህለው ዕልም እት ብዕዳም እግል ለዐድዉ መስኡልየት ክምሰል ረፍዖ ዲብ ሸርሖ፣ እት ሰርገል በርናምጅ ዐማር እብ መትሰባል ክምሰል ከድሞ አፍሀመው። ፍገሪት ናይላት ሸባባት ገብእ ለሀላ እስትስማር ክምቶም ለሐበረው መሐመድ አቡበከር ወአማኑኤል ግርማይ፣ እበ እሉ ራክባም ለህለው ለአድረሰዮም ሸዐብ ወሕኩመት ፈኮም እብ ሽቁል እግል ልፍደዎም ዱልያም ክምሰል ህለው ወደሐው። ምን ዋልዴን አሰይድ እዮብ ሳልሕ ወአሰይዳ ዓሻ ዐብዱ ወኡስታዝ ሚካኤል ከበደ ሄኒ፣ ዓኢላት አጀኒተን እብ ገበይ ሰኔት እግል ልረብያ መስኡልየት ክምሰል በን ዲብ ሸርሖ፣ አጀኒቶም እት ሙስተቅበል መናበረቶም ለነፍዖም ምህነት ራክባም ሰበት ህለው። እበ ለደሐረው እት መጃል እብ መትሰባል እግል ልክደሞ ክምሰል ለአትናየቶም ሸርሐው። ኩልየት ዕሉም ወቴክኖሎጂ በሐር እት ዮም 7 ዩንዮ 148 ደረሳሀ እብ ዲግሪ ወዲፕሎም ክምሰል አድሐረት ልትአመር። መድረሰት ሴድየት ነርስ መንደፈራ እግል ሰነት ለአደርሰቶም 57 አዋልድ አንሳት ለልትረከበ እቶም 98 ደረሳይ እት ዮም 8 ዩንዮ እብ ሸሃደት አድሐረት። ታምም ጽበጡ ምን ሓምድ አቡበከር። መድረሰት ሴድየት ነርስ መንደፈረ እግል ሰነት ለአድረሰቶም 57 አዋልድ አንሳት ለልትረከበ እቶም 98 ደረሳይ እት ዮም 8 ዩንዮ እብ ሸሃደት አድሐረት። እተ ሙናሰበት ሙዲር ለመድረሰት ኡስታዝ ዮሴፍ ዘምኬል እት አስመዐያ ከሊመት፣ ለደሐረው ምን መድረሰት ዋርሳ ይከአሎ ካልአይት ደረጀት ለአትመመው አንፋር ዕስረ ወራብዓይት ደውረት ክድመት ወጠን ክምቶም እት ሸርሕ፣ ድራሰቶም ዋጅብ ክም ታበዐው ወፍገሪቶም ለተአትናይት ክም ዐለት እት ሸርሕ፣ ለደሐረው እት ሽቁል እተ ልትፈረሮ እቱ በቃዐቶም እንደ አዜደው እብ መትሰባል እግል ልክደሞ ትወሳ። ኡስታዝ ዮሴፍ እንደ አትለ፣ ውዛረት ዓፍየት መሓግዝ ናይለ መድረሰት እግል ተአትምም እተ ሐልፈ አወርሐት ቃዐት ጥውር ለሸምል በዐል ኦሮ ጣብቅ መብና ክም ሸቄት፣ ለህየት አግቡይ ደሪስ ወአድረሶት ተረት ዛይደት ክም ብ ወደሐ። መመቅረሐይት መዳርስ ሴድየት ነርስ እት አቃሊም ሲስተር ቅዱሳን አብረሃ እብ ጀህታ፣ እት አቃሊም ግብለት፣ ቅብለት በሐር ቀያሕ፣ ጋሽ በርካ ወምግብ፣ መዳርስ ሴድየት ነርስ እንደ ትፈተሐያ ለአዳርሰ ክም ሀለያ አስክለ ህዬ፣ እግል 3000 ደረሳይ ተእሂል ክም ሀበያ እንደ አሸረት፣ ለደሐረው እሊ ናይ ሰልፍ አምርት እንዲኮን ናይ መከለስ ክም ኢኮን እት ተሐብር እተ ትየመመው እቱ ሙአሰሳት እብ መትሰባል እግል ልክደሞ አትፋቀደት። ሙዲር ዓም ስያሰት ወስታት ጠወሮት መቅደረት አዳም እት ውዛረት ዓፍየት አሰይድ የማነ ሀይለ ህዬ፣ መጃል ዓፍየት ምስል አርወሐት ሰበት ልትጻበጥ ዝያድ መትሰባል ወመደጋግ ክም ጠልብ እት ሸርሕ፣ ለደሐረው ዐዶም ወሸዕቦም እግል ልክደሞ ሰእየቱ ሸርሐ። ወኪል ለደሐረው እብ ጀሀቱ ለረክበው ምህሮ እግል ሸዕቦም ወሕኩመቶም እብ መትሰባል ክም ከድሞ እቡ ገለድ እንደ በአም፣ እግል ዝያድ ዐቦት ተዕሊም አርደት እግል ትጥፈሕ እሎም። ፋና። ካን ከለን እታ እብ እዳረት ለመዲነት ለትነዘመ ብዝሓት ጃልያት ለሻርከ እቱ ናይ ሰነት መህረጃን ዓዳት፣ ዓዳት ዐዶም ለሸርሕ ጽበጥ ክምሰል ቀደመው ምን አካን ለበጽሐተን ሐብር ሸርሐት። እተ ዲብ ዮም 9 ዩንዮ ለገብአ መህረጃን ኤርትርይን እማት ናይ ዓዳት ነብራ ቀድመ ዲብ ህለያ ሸባባት ህዬ ትልያ ቆምያትነ ምስል አርዛቅ ኤርትርያ ለለአተአምር ክቱብ ወስወር ክምሰል ቀደመው ምን መተቅብለት መትዓጃብ ክምሰል ረክበ ለትረከበት ሐብረ ብተውሳክ ተአፍህም። መመቅርሐይ ናይለ በርናምጅ እግል ታሪክ ኤርትርያ በክስስ ተህበቱ ሸርሕ፣ ሸዕብ ኤርትርያ ምስል ዐዱ ወዓዳቱ ዕላቀት ትርድት ክምሰል ቡ፣ እሊ ኤርትርይን ቀዱሙ ለህለው ጽበጥ ህዬ ተአምርተ ናይ ክምሰል ቱ ወደሐት። እት መዲነት ከለን ለነብሮ ብዝሓም መዋጥኒን እት መህረጃን እንደ ተሓበረው፣ እግላ እብ ጃልየት ከለን ለትቀደመ ጽበጥ ገማለት ወሕሽመት ክምሰል ሀበው ለሐብረ ብተውሳክ ተአፍህም። ስካን ኡምሌ ሙዲርየት ፎሮ ምን ኢግላ እት ፎሮ ለተአተ ዐዶም እንደ ኬደት ለተሐልፍ ገበይ፣ እት መናበረቶም መርሀዮ ክምሰል ከልቀት እግሎም ሸርሐው። ህቶም እተ ለሀበው ረአይ፣ ለእግል ክልኤ እቅሊም ለተአትራክብ ገበይ፣ ተአምርተ ናይለ ዐዳለት እጅትማዕየት እግል ትትመደድ ገብእ ለህለ ጅህድ ክምሰልቱ እት ሸርሖ፣ እት ድዋራት ለከጥ ለህለ ዐዶታት ዲብ ጠወሮት ተረት ዐባይ ክምሰል በ ወድሐው። አሰይደ ሰዒደ ዑመር መሐመድ ወአሰይደ ሳሊሐ ሱሌማን መሐመድ እግለ ኤሪና ተሀበዋ ሐብሬ፣ እብ ሰበብ ሪም ወኢመትከምካም ደገጊት እት አምዕላይ መናብረቶም ልትገደዖ ክምሰል ዐለው ዲብ ሸርሖም፣ እብ ፈድል እብ ሕኩመት ለትሸቄት ገበይ ላኪን፣ እብ ለቀለት ገበይ ምን ወአስክ እግል ልትሐረኮ ወጠለባቶም እግል ለአትሞ ክምሰል ቀድሮ ሐበረያ። አሰይድ አድም እድሪስ እብ ተረቱ፣ እግለ ሐመው አንፋር እት መራክዝ ዓፍየት እግል ሊጊሶ እቦም ልትሐገዞ ክምሰል ዐለው ዲብ ሸርሕ፣ ሕኩመት ለመሕገዝ እንደ ፈሀመት፣ እግል አርሀዮቱ ለነስአተ መባደረት ሐመደ። መስኡል እዳረት ደዋይሕ አይሮሜሌ ኡምሌ አሰይድ ኢንጎዖ ዐብደላ ለገበይ፣ እግል ስካን ናይለ ድዋራት ረሀየት ክምሰል ከልቅ እግሎም ዲብ ሸርሕ፣ ሸዕብ እብ ዓመት ወእተ ድዋራት ረይም ለህለው ህዬ ፍንቱይ ምን ቅሩብ ከደማት እጅትማዕየት እንደ ረክበው፣ መናበረቶም ጣፍሐት እግል ልሳይሮ እተ ለትሐሬት እሎም አካን እግል ልትከምከሞ አትፋቀደ። ወኪል ሙዲር ሙዲርየት ፎሮ አሰይድ መሕሙድ ዐብደላ እብ ተረቱ፣ ሕኩመት እት ፍንገ መዳይን ወብሩር ለህላ ፈርግ እግል ታጭብብ ወዴ ለህሌት ጀህድ ፍገሪት ሰኔት ትትረከብ ምኑ ክምሰል ህሌት አፍሀመ። ኡምሌ ምን ፈሮ ሐድ 70 ኪሎ ሜትር እት ከጥ ፈሮ ኢገላ ትትረከብ። እተ ሙዴርየት ድገ እዳረት ደዋይሕ ጅሜል ለትበና መአሰሳት ከደማት እጅትማዕየት እት ለትፈናተ ድዋራት ፍንጡራም ለዐለው ስካን፣ ናይለ ድዋራት እግል ልትከምከሞ ተረት ዛይደት ለአገደ ክምሰል ሀላ መስኡል ውሕደት ዐማር እቅትሳድ ናይለ ሙዴርየት አሰይድ ህንጻ አብ ወልዱ ሐበረ። አሰይድ ህንጻ እብ ሐብሬሁ፣ ሰማን ዐዶታት ለትከምክም እዳረት ደዋይሕ ጅሜል፣ እት አግዳ ከጥ ድጌ ሳዋ ለትበኔት ክምሰልታ፣ እምበል እሊመ፣ ደማን ለቡ መሽሩዕ ማይ መድረሰት ጡር ምስል መስከብ ሙደርሲን ክምሰልሁመ፣ ተክጢጥ ለገአሉ እግል አብያት ሰከን ለከድም ቅጣዕ አራዲ ሰበት በ፣ ስካን ናይለ ዐዶታት እግል ልትከምከሞ ክምሰል አንበተው ዲብ ሸርሕ፣ ሸዐብ፣ አንፋር ቅዋት ጄሽ ሸዕቢ ወሸቃለ ሕኩመት እት በርናምጅ ለመትከምካም ለአርኦ መሻርከት ሐመደ። መስኡል እዳረት ደዋይሕ ጅሜል አሰይድ ሓምድ አቡበከር ወአሰይድ ዐብደልቃድር አሕመድ እብ ተረቶም፣ ሰበብ ምትአኻር መትከምካም ደገጊት ታምም ለዐለ ከደማት ማይ ክምሰል ዐለ ዲብ ሸርሖ፣ ምስል ተሚም ናይለ መሽሩዕ ላኪን፣ ለዐዶታት ልትከምከም ክምሰል ሀለ ወድሐ። እት በርናምጅ ለመትከምካም ለሻረኮ ምን ስካን እዳረት ደዋይሕ ሐሻኪቶ አሰይድ ሓምድ መሐመድ ወምን ስካን እዳረት ደዋይሕ አፌምቦል አሰይድ ሰድል መሐመድ ሄኒ፣ ፈድል መትከምካም መናበረት ጣፍሐት ሳይሮ ክምሰል ሀለው ዲብ ሸርሕ፣ ስካን እዳረት ደዋይሕ ጅሜል ሕድ ለሸብህ መናበረት እግል ልሳይሮ እት አግዓዞት እብ መትሰባል ሻርኮ ክምሰል ሀለው ሐበረ። ዲብ ሙዴርየት መልክ እዳረት ደዋይሕ ጎናይ ሳግላ ለትከሰተት መድረሰት አወላይት ደረጀት ሐዳስ እብ ሰበብ ሪም ምድር ምን ድራሰት ሕሩማም ለዐለው አጀኒት በክት ክምሰል ረክበው ስካን ናይለ ባካት ሸርሐው። እቶም ዲብ ሐብሬሆም፣ እብ ሐርስ ወረዕዮ ለነብር ሸዐብ ለነብር እዳረት ደዋይሕ ጎናይ ሳግላ መአሰሳት ተዕሊም ምና ብእቱ ባካት ሰበት ሬመት ለትጀረሶ ክምሰል ዐለው እንዳ ሐበረው፣ ዲብ ምግብ ዐዶም እግል ዶሉ ዲብ ዳሳት ከደማት ለተሀይብ መድረሰት ሰበት ከሰተት፣ ወቅቶም ዲብ ርዕዮ ንዋይ ወሐርስ ሌጠ ለሐልፉ ለዐለው አጀኒት እግል ልድረሶ ምን ቀድረው ራሐት ክምሰል ረክበው ወድሐው። ደረሳይ ሚካኤል ዑቅባይ ዲብ ሀበዩ ረአይ፣ ቀደም እላ ዲብ ባካቶም መአሰሳት ተዕሊም ሰበት ይዐለ በክት ረክቦ ክምሰል ይዐለው፣ አዜ ላኪን ለመድረሰት ለሐልፈዮም በክት እቡ እግል ለዐሩ ክምሰል ሰደየቶም ወዝያድ ክምሰል ልትነፈዖ እበ ሐበረ። እብ ሰበብ ሪም መድረሰት ዲብ ወጅቦም ዕምር ክምሰል ይአንበተው ለሐበረው ደረሰ አራንሺ ሽመት ወጎይትኦም ክብሮም እብ ጃቶም፣ ዲብ ምግብ ዐዶም መድረሰት ምን ረክበው እብ መትአያስ እግል ልድረሶ ክምሰል ሰዴቶም አፍሀመው። ሙዲርላ መድረሰት ሙደርስ ዘርአይ ተስፈማርያም ሄኒ፣ ስካን ለባካት ጽምእ ተዕሊም ሰበት ጸንሐ ዲቦም፣ አጀኒቶም እግል አሻርኮ ክምሰል ሸፍጎ እንደ አሸረ፣ አስክ እላ ምን አወላይ አስክ ሐምሳይ ክድመት ለተሀይብ ሐድ 300 ደረሰ ደርሶ ክምሰል ህለው ለሐብረት ተውሳክ ለፈ። ሐይሳም መተቅብለት አስክ እላ ለታባዕኮሙ አክባር ቀበት ዐድ ብልዓነ፣ ሐቆ እላ መትዓደይት አክባር ካርጅ። እቴለል መስኩበት ካቡል እብ ዓመት እድንያይ መከረዩ ጣይራት ለመዲነት ህዬ ፍንቱይ እኪት ሓለት እተ ህሌት እተ መደት፣ እት ዮም 10 እተ መዲነት ነዓር ትሩድ ክምሰል ቀንጸት ሸርሐ። እተ እት ፍንገ ሐረከት ጣሊባን ወአንፋር አምን ለደውለት ለገብአ ነዓር፣ ሰብዕ ምን ሐረከት ጣሊባን ክምሰል ትቀተለው ወሕኩመት አፍጋኒስታን ዲብ ተሐብር፣ እብ ጀህት ጣሊባን አስክ እለ ለተሀየበ ሐብር አለቡ። እበ ነዓር መስኩበት መዲነት ካቡል ዝያድ ለገአ ልግባ ወቅት እት እኪት ሓለት ክምሰል ትከሬት መተቅብለት ለአፍህመው። ቀደም እላመ ጣሊባን እት ዮም 9 ዩንዮ እት መጣር ህጁማት ዋድየት ክምሰል ዐለትመ ልትአመር። ለቴለል እግል ሕኩመት አፍጋኒስታን ወቅዋት ጄሽ ኔቶ እት እርዕብ ካሪ ክምሰል ሀላ ምን ቅሩብ ለደልዋ ጀሃት ለሐብሮ። እብ ሕኩመት አሜሪካ አው እብ ሕኩመት ላልትመርሐ መዳርስ ናይ አሜሪካ ሱዱፍ ለሀላ ሜዛንየት ብዝሓም ምን ሸቃላላ መአሰሳት ሽቁል እግል ልሕገሎ ክምሰል ቀድሮ ልትሸረሕ ሀላ። ሕኩመት እግለ ሱዱፍ ለሀላ ሐገሌብ ሜዛንየት እግል አርሀዮት ብዝሓም ሸቃላ እግል ተአፍግር ልትሸረሕ ሰበት እለ እግዳ ሙደርሲን አሬ እግል ልግብኦ ክምሰል ቀድሮ ምን ጽባብሕ ልትሀደግ እቡ ሀላ። እብለ የኒ እት መጃል ተዕሊም ናይለ ዐድ መደረት እግል ትጅረ ክምሰል ቀድር እግለ ጋሪት ምን ቅሩብ ለደልዋ ጀሃት ለሐብሮ። እት አሜሪካ እብ ሰበብ ለልትረአ ለሀላ መሻክል እቅትሳድ ብዝሓም ሸቃለ ሕኩመት ምን ሽቅሎም እንደ ትዳገኖም መናበረት እኪት እግል ለሓልፎ ልትቀሰቦ ክምሰል ህለው ልትሸረሐና። ለመሻክል እቅትሳድ ገጽ ስን ልትረአ እቱ ሰበት ኢሀላ ሄኒ ለእክ መናበረት ዝያድ እግል ልትመክራህ ክምሰል ቀድር ወግም ሀላ። እት ደንጎባ እት ብዙሕ ድዋራት ስፔን ትትረአ ለህሌት ዝላም ወህታ ለሰበበቱ ብቆት እት ሙምተለካት ደረር ዐቢ ተአጀርር ክምሰል ህሌት ለትፈናተየ ወካለት አክባር ሸርሐ። እበ ተርቅ ግብለታይ እንክር ናይለ ዐድ ዝያድ ደረር ጋብእ እቱ ክምሰል ሀለ ዐይማታት ሕኩመት ለሐብሮ። እበ ብቆት ጠቢዐት እት ረአስ አብያት ሰከን ወመአሰሳት ሕኩመት ደማር ዐቢ ክምሰል ጀራመ እሙር ሀላ። እብ ሰበብ ለብቆት አላፍ አንፋር ምን ምሳክቦም ደቻዕተረው እት ናይ ዶሉ መሕደሮ ክቱላም ክምሰል ህለውመ ተአመረ። እተ ድዋራት ዘልም ለህሌት ዝላም ተአተላለ ሰበት ህሌት ለእት ሙምተለካት ጀረ ለሀላ ደረር ዝያድ እግል ልወጽእ ክምሰል ቀድር ምኤምረት ሜቲሮሎጂ ናይለ ድዋር ወግም ለሀይቦ ህለው። እትሊ ወቅት እሊ እት ብዙሕ ድወል ኤውሮፓ ልትረአ ለሀላ ተርቅ እት አዳም ወሙምተለካት ደረር ዐቢ ጀር ክምሰል ሀላመ ልትአመር። ከሐይሳም ወሐይሳት መተቅብለት ናይለ ሰዓት ለአክባር እንዲብላ ታም ሀላ።